Tang taw ni zong ni si, tua ciang in a, hun nga ta zong kiong, hun ka nga ta haksa ciang. Son nop teng ma kong son son tu maw. Hun la tu in a, kong ma te zong, kong te paina nuam tai taw hi he tu maw. Nuam tai taw hi he tu, tha bil te, phone silent koi ta. Ciang in a, Pathian kammal tuk na, bai tok hi, a masa in a, Pathian kammal ma sim sim hi. Piancilna lian 12, a no 1 pan 3 na kong sim tu hi. Piancilna lian 12, a no 1 pan 3. Pathian in Abram tung ah, na ngam, na be le phung te le na pa inn nusia in a, kong lahna tu ngam ah pai in. Suan le pal tam mama kong pia tu a, amate minam lian khat suak tu hi. Thupha pia in na min kong thangsak tu a, thupha na hi tu hi. Nangma thupha hong pia te thupha ka pia tu a, ahihang nangma hong hamsiat te ka hamsiat tu hi. Nang tungtawn in minam theampo thupha ka pia tu hi, ci hi. I sim Pathian kammal a kuama te tu in a, tuni i kisap le kisamsak, Pathian kisamsak tu te misim tha ciang taw nong paupui tu in a, tawm no khat kiang na ni. Pa Pathian, Topa awng, nangma in nong sap ciang, nong sam thong be a maw la, Topa nangma in thupha nong pia. Topa nangma in nong sap ciang in zong Topa, kote in kong telthiam bua le zong in Topa awng, nangma in thupha nong pia te a hun va lian in Topa na thupha sang thei ngawl ve man zong, nangma i nong sap te a telthiam tu le Topa nangma i thupha te a hun lap in ta a sang thiam tu in zong khatsim tuni na kammal tungtawn in thupha na te kihong in, Topa nangma tel mu tha pia, a nungta thiam tu in thupha nong pia tu in na kammal tungtawn in kisam nong sak bang le ka kisap te Topa nangma in tuni nong paupui tu. Jesu min taw kong kiaw hi, Pathian awng. Amen. Tua le tuni sia, i zak tawntung zong hi. Pathian hong sapna. Pathian sapna le a thupha, ci. Tu hun ciang in a, a kison bel thupha hi ve. Ahihang Pathian i hong sapna le Pathian i dei dan bangbang ziam ci sia sia kikan masa ngawl in a, thupha lom tang kisa ngawl hi. Thupha sia lom tang kisa ngawl. Inn sung zong koi tu om za ngawl, om nawn ngawl za dong a nga lem kiu hi. Ahihang Pathian thu i ni kison peuma ngawl. Pathian i hong sapna te kison peuma ngawl. Pathian in bangbang tu hong sam ziam maw, thuman thutak bangbang tu hong sam ziam ci sia a masa phit bel i tel tak ciang in a, thupha te ang ko kinga tu hi, lei lam hi. Nga ngawl tu de tak ngawl, nga tu hi. Abraham i, Abraham tung ah Pathian i a sap dan, tuni in a tawm i en ta. Tua sia bang ma mimal, misim khatsim, Pathian hong sap dan te eima le eima i kisittel ta. Bangbang dan a hi leang Pathian in a thupha a lom a tang hong pia tu ziam ci sia sia en tek tu hi. Tua sia sung ah, a no khatna pan en to, Pathian in Abraham tung ah, na inn nusia in a, ci ve. Na ngam, na be le phung te le na pa inn nusia in a, kong lahna tu ngam ah pai in, ci ve maw. Nambat khatna. Abraham i background en ni dang bang mawng dan ziam ci le, tua sia hun ah, Noah hun zo maw, Pathian a sap ma hi Noah. Tuilim zo ciang a, khang tam ma pai to khi zo in a, Ur ngam ci sia sia tua sia hun lai a, Abraham te i tenna ki kot leitung bup ah ci sia lei maw. Khuapi lian bel hi, ci. Khuapi lian bel in a, Ur khua ci sia sia khuapi lian bel, civilized mama. Mihing tam mama omna, hauna zong, bang zong nok san ciang po omna mun hi. Tua sia mun ah Pathian in Abraham sia na paupui ci sia hi ve. Abraham in a kisek na bangbang hi ci zong maw hi. Bangbang a hi man hi ci zong kison tuan maw hi. Ahizong ordinary maw. Pathian in eima bang, nang le keima bang ma hi Abraham sia. A tuam nang hi tuan maw hi. Nangma le keima bang lian lian ma hi lai hi. Pathian na, na pilna hibang hi le, na hauna hibang hi le, a hibale na meal sia hibang hi le, ci ngawl hi, maw. Pathian na kalo sia sia, Abraham sam hi. Hi jiu. Abraham sam hi. A nu, a pa bang sia sia doai bia te hi lalai ve. Pathian thu mama ci bang he tuan ngawl hi maw. Ahizong, Pathian na sam ci zong hong sam. A sam te sam hi tong hi. Nang le kei sia hong sam hi po le, hong sam hi po le. Ama mai ah na suan, a ki tu maw. Samna taw kisai tawng, ci son tawng. Samna ci sia sia, tuni na, i ben pi sung a tong teng, ci tawng e. Hong sam khi, ci le, akua nong pai peu ngawl ma tawng maw. Pulpit tung ah hong pai to to, hong sam khi e, ci le, a pai tu tong dang om ngawl ve. I min te kisam ngawl ciang na, kua pai tu ke maw ha. Bang hang i sua ciang na min kipia ziam maw? Min i kipia ciang a hang om e ve. I min hong kipia ciang, min taw kisam ciang kipai te ziam maw. Zani na, nau so tung thum taw kimu lam khi ve. Nau so tung maw, thum taw kimu. Khat sia sia Gloria maw, Nang Pu te tanu maw. Tua ciang a, khat sia sia Jonathan, Frederick Pan, a Kan maw, tapa maw. Tua ciang a, khat sia sia Ki Pano maw, tapa. Ama teng, ama sia sia Anthony maw, a min. Patang thum ka ho na khi ve, kimu lui lam. Tua sia na bang ho sa lui lam ziam ci le, a min dong khi ve. Min dong ciang, amate min te hong son a. Tua sia na bang Pathian na hong lak lui lam ziam ci le, O, Pathian na tuni na hong sap ciang na, tua min om bua ciang ciang le, patang te om lim lum thong ha, patang thum taw ka kimu ha, akua sam peuma tu maw, bang sam peuma tu khi ziam ci sia, tel ngawl khi maw. Ahizong Pathian na, tuni na, ei hong sapna sia sia, hong tel sitset ta ciang na hong sam a hina sia, tuni na a tham ko hi tu hi. Mimal khat sim hong tel sitset hi man hong sam. Hi mun ah zong, Abraham sia sia Pathian na tel sitset. Abraham hi midang tampi om hang, Abraham hi ci tel sitset hi man na, Abraham awng, kong lakna tu ngam ah pai. Tua mun ah, minam lian kong hisak tu hi, thupha kong pia tu hi, ci ngei hi ve maw. Tuni na ngaisun kik tawng. Eima Sizang minam te maw, Sizang ngam missionary te hong pai hi napi na, bang a Zo ngam bup, Chin minam bup sung in a, sung pan na bang hang Sizang mi te na tua samna nga thei hi, ci sia kha pe, i ngaisut tu na ka dei hi. Abraham zong Pathian na tel sitset hi man na sam hi, tua sia bangma Pathian na ei hong tel sitset hi man na hong sam hi. Hong sam ciang bang tu hong sam ziam? Thupha sang tu hong sam hi. Amen. Thupha sang tu hong sam hi. Ahizong hi mun ah bang teng tiang ci en to leau tawng maw. Abraham hong sam hi ve. Pathian na thupha pia tu khi, minam lian hong suaksak tu khi, ci sam hi ve. A hi hang a masa pitbel bang teng tuak ziam ci le, na ngam ci phot e maw. Na ngam pan na pai ci. Separation maw. Na ngam pan na paikhia tu hi ci. Na ngam pan paikhia tu hi. I tangthu bang enkik ta ciang in a, tu laitak Zo ngam ah om te bang sia, nidang lai akoi sung pan i maw a pai ma he ngawl. Tua ciang, ngaisun ding deng khi ve. Sizang mi te immigration ma, migration, i tangthu enkik la, mun khat pan mun khat kikin kawi. Ka pa le ne hong son te khat sia sia, ei sia khua thak sat te hi si lui lam. Khua thak sat te hi si lui lam. Tu bang ei kham tung ah a om nawn ngawl Sizang mi tam peuma maw. Khua thak sat kua paikhia ki tam peuma. A masa pitbel ah, ngalkap sung kitum. A nina ciang ah, kumpi nasem. A thumna ciang ah, ngamdang sung kipai. Tua ciang a, ngam tatuam ah kipai kawi. Khua thak sat tu kipai zen maw. Khua thak sat tu kipai zen. Tu bang ngaisut ciang in a, hi mun ah zong, Abraham tu Pathian na, tua kong lakna ngam ah pai tan, ci ve maw. Sam ei zong, samna khat te nei bua leang sia theng ngawl ta tu ve maw. Sum zong hi zong, kumpi na siang hi zong, mun dang khua dang ah teang hi zong, thinsung khat po zawna khat om bua leang ki pai ngawl tu. Thinsung pan zawna khat om bua leang ki pai ngawl. Ngam tam ma pai, amate mun tam mama ki khin ngei ta na. Mun khat po ki khin tu a, i thinsung ah zawna khat om bua leang, i ki khin haksa pe ma ve. Thinsung ah, i khensatna khat om ta ciang tua sia in hong sawn ve. Sawn te, bang haksatna bang i ko le ki phul lut maw. Ei in ngaisun ki tong. Abraham zong, na ngam pan na paikhia tu hi ci. Ur ngam sia sia ngam nuam mama. Tasia hun leitung bup ah khuapi lian khat. Ta amate zong innkuan nuamsa khat. Ahina tua sia pan na paikhia tu hi ci, khatna. Tasia ciang na be ci ve, na be le phung te, na pa inn na nusia, ci, na be na phung ci sia ci ve maw. Na be na phung te na nusia tu hi ci ve. Tua te nusia in pai in ci ve. I comfort zone ci ve. I comfort zone, nuam i sakna mun pan in paikhia in, hong ci ve maw. Tua te na bang ci ve ci le. Mun khat ah, a sia na ti bale, na khua lai in ci ve maw. Na khua lai in. Tua sia le thupha sang tu ni ci ve. Zong sia Abraham tung ah ci sia tua sia ngawl, ama nuamsa khol sa. A nuamsa khol sa. Ahizong in, minam lian le thupha sang tu na hi thei natu in, tua mun pan in paikhia in. Nangma nopsakna, comfort zone pan in paikhia in, ci. Comfort zone pan in paikhia in. Tasia ci in, minam lian kong vawtsak tu a, thupha kong pia tu hi. A nuai in su tong, kong lak natu mun ah pai in ci a sawl na. Ma sa phik bel maw. Sa so a, Laisiangtho khat ah, Hebrew 11:8 ah kong sim nuam hi. Hebrew 11:8 sung ah. Bang ki mu thei ziam ci le. Pathian i kamciam a piak sa ngam pai tu in ci ve maw. Abraham in Pathian i samna a ni sia upna hang a hihi. Ama in koisung pai tu ci he ngawl pipi ma in a ngam nusia hi, ci. Tasia ciang Pathian in a sam lian ciang um suk hi ve maw. Um suk in, tua le pai tu ci ki thoai hi ve. Pai tu ci ki thoai, um natu ki thoai. Um natu ki thoai ta ciang in, pai hi ci ve a ngam. Koisung zuan tu ci tel ngawl pipi ma in pai hi ci ve maw. Pathian in pai in ci man, sam in pai in ci man pai hi ci. Tasia ma in a ngam nusia hi, ci in ki mu thei. Sia sung ah ke tu in ka dei sia bang ziam ci le. Tuabang in i nuntakna maw, i nuntakna ti cha boi ci a, nisim i nuntakna, a phul tha sia innkuan sim ma, maw, mi sim ma in, zingciang bang piang tu, thaiciang bang piang tu, mai kum bang piang tu ci a tel khol sa om kuama om ngawl hi. Ahihang lametna, upna taw in i ki kalsuanna, tuni dong ciang Pathian i puakna te tawngkhat pua kong te ka hi hi. Cia suak bang ki puak te a i ci le, Abraham zong tuabang ma a upna taw hong kalsuan, mai sung pai, mai sia ol bang pai. Ahizong, tasia sung ah, olno in a khapna ngam theng ziam ci, theng ngawl lai maw. Theng ngawl lai in, pai, pai, pai sia Canaan ngam zuan tu pai, maw. Canaan ngam zuan tu pai tapet. Canaan ngam zuan tu a hong pai tapet ciang in, tua a kamciamna sia, thupha sia sang tu pai hi. Ama pai maw. Thupha sang tu ma pai. Tua ciang in thupha sanna lampi dong pai ciang in, keam tu hi, hong keam tu hi ci napi, bangma thuak, bang haksatna te in hong susia ngawl tu hi. Tua thupha sang tu hi ci. Ahizong, hi mun ah bang ki mu thei ziam ci le, Pathian i kamciamna sia hong tangtung pai ngawl. Hong tangtung pai ngawl. Ama tua ki son bang piang pai ngawl. A piang pai ngawl na thu teng tawm zan ti maw. Kei Pathian in hong sam, koma te po Pathian in hong sam, Pathian in ama thupha sang tu hong sam hi. Ahizong, hong hai ding ding hi, ngaisutna sang in a, hong ngai ding ding hi. Bangma piang pai ngawl. Bangma Pathian in a hong ci napi in bangma thupha nga pai ngawl ziam ki ci maw. Tasia bangma Abraham lo, Pathian in a thupha pia pai ngawl na hang sia bang ziam ci le, lam pia pai ciang ama in kua pai bang ciang Lot paipui maw. Lot amate nupa taw na siam teng taw Lot sia amate a pa te u nau hi maw. Lot sia a pa te u nau hi. Lot sia paipui. Paipui sia in a, a pa pai na bang phul thai ziam ci le, Lot sia sia, a Pathian ci zong he se ngawl khat. Pathian ci zong he se ngawl khat. Pathian i sapna ci zong a nga se ngawl khat. Tua bang zui zui, tasia in a zui. Lot taw ahi ciang a, ama sia sapna taw pai. Ahihang, Lot ahile sia, a zui pui ba pai ahi ciang mang pai, maw, mang pai. Ahi ciang a, Pathian i dan sia sia til sit ngawl, mi ciang po sia til sit ngawl. Sapna a nga sia in a, Pathian tua bang ci hi napi in a, a dang te sia, a ki so pa pai ciang pai, tua bang pai, maw. Khatvei sia tua bang ki le. Pathian in a hong sap, ki cian sin sia na sapna nga zong ki om tu. Tasia bangma, ama zong siam te ki om siam tong ci zong. Ama pai te ki om pai tong ci zong maw. Pathian i thupha sang tu in a, ki pai tek tek mai. Ei zong eima in a bang hong hi tu ziam ci le, Pathian i sapna bang a hi ziam ci in a, sapna a nga sia in a, hong son cian bua hi le, tasia taw a zui khawm sia hu in a, mi tam po, Pathian i thupha i san tu ki khak thei. A ci nopna bang ziam ci le, Pathian i hong sapna hu in a, Pathian i thupha sia a sang tu mai in a, i ve pin ka i son na. Ahizong, pawlpi tampi te a in a bang bang hi ziam ci le, Pathian i thu nungta sia taw a nuntakpui tu sang in a, leitung thu in a deak cip ta ciang in a, tua thupha san tu sia a hun lap a sang ngawl hi man in a, tua tabang in a, taw len maw, va kot in a om te. Tasia man tu ni in a phawk tu ka le ziam, sia bang ziam ci le, Pathian i sapna tatpi sia mai ngat a, Pathian in hong piak sia thupha sia mai ngat a, i kalsuan kim tu sia thupi mama hi ci sia, hi Lot le Abraham te u nau tungtawn bang ziam te. Tu ni in a bang ziam ci le, Abraham sia sia kamciam, a kamciam sia bang ziam ci le, minam lian suaksak tu. Ahihang, a zi sia ngai peuma ma lai, maw. A zi sia ngai peuma ma lai ta in a, bang piang ziam ci le, Pathian thupha pe tu ci napi tu dong ciang piang ma ma maw, ci in a, a nupa buai peu mai. Maw, buai peu mai ci in a tu le, Pathian in a ngiao sa na bang a hi ta maw ci, amate in a hanciam zong ma pi maw. A zong ngok ta ciang in a, amate a ciimna nga sia bang ziam ci le, Hagar taw hi le, a naseam nu taw hi le, Pathian in hong yin sa na tang tung tha tu hi ci in a, amate in a a hun lap tha tu hi ci in a, amate khensat. A na khensat ciang in a, tasia in a, Pathian i thupha a piak tu a hun hong lap nawn ngawl le, delay, hun hong lap nawn ngawl le. Hun hong lap nawn ngawl lai in a, tasia ciang in a, Pathian in a thupha sia sia, noma ma in a ta nei tu hi. Na ta sia minam lian suak tu hi. Na ta sia thupha sang ni tu hi. Na minam theampo sia minam lian ni sak tu hi. Amate tungtawn pan in a minam theampo in a thupha sang lo tu hi, ci hi napi in a, amate in a amate ciimna teng le amate hi theina teng taw hong hanciam ta ciang, tua a thupha hun lap a nga tu sia sia hong hai tu hi ci sia, lai siangtho tungtawn ki mu thei. Tu ni khatvei eima ma zong, Pathian in a thupha hong piak tu sia hong pe tu mai, maw, thu mi theampo, hong sap te, Pathian in a thupha hong pia tu mai. Ahizong, khatvei sia sia eima thu, eima hi theina, eima ciimna taw, a bang ziam, in ta, a te ci pan na khong i za bangma, mihing hina taw hi le zong, ki ngok nam tha tu maw. Ahizong, Pathian in a hong sapna, Pathian in a thupha hong pia po le sia, ama a khong hong khangsak tu hi. Amen. Pathian in a hong khangsak tu hi, Pathian hi. Khatvei eima ciimna bang teng taw i mang la sia sia, bang hong hi tu ziam ci le, i thupha san tatak tu hun hong ngi tha tu hi, hong delay tha tu hi, hong nau cha tha tu hi. Ei zong in a tu ni in a, i upna sia sia, Pathian in a Abraham tung a sapna sia ki tel sia sia in a, upna taw kalsuan bangma in a, tasia bangma i kalsuan suak tu sia thupi mama hi ci sia tu ni in a tha hong pia nuam hi. Khatvei mi taw ming ci zong i cin kiel tha tu maw. Tua khatvei zong, a bang bang thong i maw ci cin kie maw nong tha tu. Tua le bangbang hi tu mo, ci hanciam o mo. Eima pawlpi makai teng zong, pawlpi sung mi teng zong. Hanciam ngawl sia in a, tua le tua bang hi ba ai ci, hi ngawl tu zong. Hoi tua bang hiang, na hi ngawl kha tu mo, na hi ngawl kha tu. Ahihang Pathian dei sia bang ziam ci le, ama um tu, ama muang tu, ama kihta tu, ama deisakna hong sapna sia bang ziam ci na he po le, Pathian in a thupha a khangsak thei Pathian hi. Amen. Pathian in a a om ngawl khat a khangsak thei. Topa Jesus in a, ngasa tawm ni le mo lum nga taw mi 5000 vak thei Pathian i bia, Pathian hi. Amen. Amen. Tu ni in a, eima teng pai in a, tam tak khangsak thei Pathian hi. Abraham zong, amate thupha sang a, mi tampi, million 300 zong a khangsak. Commentary te pawlkhat bang son ziam ci le, tu hun Israel minam te sia a khangto, ama suan le pal a khangto ci sia, million 3 a khangto ci sia, million 30 la, million 30 khangtosak Pathian hi ci. Pathian in a tua, tasia lai in a bangma om ngawl khat pan hi le. Tasia lai in a, amate ta neina om tu ci zong, amate ngaisutna om phial hi. Ahizong a khangsak Pathian, a khangsak ciang in a, hi za hong pian to. Computer pilna a son te ma ziam ci le, computer tuat theina sia sia, mihing tuat theina kibang ngawl. Ama tuat theina sia sia, khuatang zaina, khuatang sang manlang tuat thei ci. Na me yo, khuatang sang manlang zaw in a tuat thei lai ci. Tasia bang in a Pathian in a khangsak thei Pathian hi. Tu ni in a, Pathian in a thupha kong pia tu hi ci sia sia, i up tu, a hong sapna tel sinsen in a he po le sia sia, hibang in a hong khangsak thei Pathian hi ci sia tu ni in a kong ka lei hi. Ahizong in a, in dai in a hong hai theina, hun lap ngawlna, thupha i san thei ngawlna sia bang ziam ci le, eima thuak taw, eima hi theina taw hanciam in a, i hi ciang in a, Pathian in a hong piak thupha sia hun lap hong thei ngawl. Tasia man in a, hibang thu om a hihi ci sia sia, tu ni in a Pathian kammal tungtawn in a i phawk tu le, kuama cim ke ngawl a i kalsuan tu. I upna, nisim Pathian hong sapna, thupha i san tu te sia, tasia ma len cinten in a i kalsuan tu, kal khat zong si bel ngawl a i kalsuan tu sia thupi hi ci sia kong son hi. Taciang in a, a thu thumna bang son nuam khi ziam ci le, ei mun a Pathian in a hong ciam, a ciam sia bang ziam ci le, ngam leitang hi, mo. Leitang. Leitang ci ciang in a, a khiatna bangbang kila thei ziam ci le, leitang om ngawl a kiteang thei ngawl. Nama khat mo. Leitang om ngawl kiteang thei ngawl. Inn a kivawt te leitang tung kivawt ngawl kha zong mo. Mo. Ngam kiu a ciang leitang nei ngawl mo. Ngam khat om pi ko ciang in a, leitang mama nei bal biang te ngawl mo. Ciang inn sa tu le zong, leitang om ngawl le kisa thei ngawl. Minam khat ding tu le zong, leitang om ngawl a, minam khat na phosak thei ngawl. Tu hun ciang global village kong kici mo. Internet kong bang taw cyberspace mo. Hui sung a, hui sung a, na ciang po cing hi ci. Tu hun ciang hi le, tu hun technology hun ciang hi le tua bang kisa mo. Ahizong, leitang taw kisai son taciang, Pathian tua bang pia taciang tu ni in a mo na. Inn taw lo taw, om pi piak sa zong kitam mama zo, si zong mite mo. Pathian in a tua, eima teng zong maisa in a, inn taw leitang taw hong neisak la tua Pathian. Abraham tu zong a ciam tua, bang ziam ci le, leitang kong pia tu ci, ci ngen. Leitang kong pia tu ci. Leitang kong pia ci ciang in a khang tu cina, thupha neite tua, na thupha te sia sia, tua leitang pan khang tu cina mo. Tasia man in tu ni in a, Pathian in a kamciam sia, khawi a leitang ta pi ma a son ziam? Mo. A thak leitang son ziam mo? Mi sia in a ci ciang in a bangbang kisam ciang in ta, Pathian kammal sung ma, tua na zak sa bang ma. Ka wei sia sia, eima lei thana taw hi thei kisa mo. A hi ha, na tha tha bek ta man tu no tu hi ci mo. Hi mun a zong, Pathian hong kamciam sia, tua Israel leitang sia bek a son hi ngawl in a, vantung ngam a pian tu thu hong son a hihi. Pathian ngam hong pian tu ci thu a son a hihi. Tasia sia, mi tampi te in a Pathian ngam hong piang ci ciang leitung a, Pathian ngam hong dia do pai tu ci ngaisun hi. Ahizong tua pai sonna, a son sia bang ziam ci le, tua Pathian ngam sia sia, hi mun a om hi, zia sia om hi, tacia lian hi, tacia zai hi, ci hi ngawl hi ci. Nangma thinsung hi ci. Nangma sung tua Pathian ngam piang hi ci. Amen. Tuni na tua, Abraham tung ah a piak thupha tasia, mit ina mu thei hi le sia Israel ngam, hi Kanan ngam sia a mit in mu thei tu na lak ta pi. Ahihang Pathian ina, tasia sang na a thuk zaw a son sia bang ziam ci le, Topa Pathian ngam thu a son na hi hi. Topa Pathian ngam ah, na mi, na minam lian kong piangsak hi. Tua minam lian a piang sia, thupha pia te, thupha ka pia tu a, a hamsiat te, ka hamsiat tu hi ci. Tuni na, i sung ah teang, hi vantung ngam. I sung ah om, vantung ngam sia, thupha pia sia, thupha sang tu hi. Ahizong ina, hamsiat na, tua sia, hamsiat sia hi le, hamsiat thuak tu hi ci. Tasia sia kua ziam ci le, Topa Jesu ma, eima sung hong ten tak ciang, tua ngam hong piang hi. Tuni na Abraham tungtawn ina, thupha sang ci et kik tak ciang bang ki mu thei ziam ci le, a nuai ah, a no ni na, suan le pal tam ma kong pia tu a ci le, amate minam lian khat suak tu hi, suak tu hi ci. Thupha piang, a min kong thangsak tu a, thupha na hi tu hi ci. Tasia bang thu ziam ci le, Israel minam te i a ten na leitang pan leitung bup thupha sang tu hi ci in zong ko khan na sai. Ko khan bang Jerusalem ah pai hu ina, thupha sang tu no, a ki ngaisun maw. Jerusalem leitang sik na, a hibale Israel ngam leitang sik man ina, thupha tam zaw sang tu zong ki ngaisun tha. Hi zong hi thei tha, maw. Mihing te ngaisutna taw le, Israel leitang na sik tha man ina maw, thupha zong sang thei tha tu ni maw. Sia son thei le lawng maw. Ahizong Pathian in ci nop na, tua thupha sia bang bang ziam? Minam lian hi sak peuma na, thupha na sang tu hi ci sia bang ci nuam hi tu ziam maw? A bo sa un kum lai a he tha zong vai. India ngam pan hi zong, Kawl ngam pan hi zong, Israel minam a bo khat om ci sia, Israel te na zong hi ciang pawlkhat na, Mizo te hi zong, Chin sung pan hi zong pawlkhat na, tua mi bo sia koma khu hi ci a, kia ba pai zong, maw, a he zong vai, a pai zong bang za ong vei ciang maw, tua bang pai zong ki om. Tua ciang ina, i Sizang kual bang sia, Zomi pui te zong, i Chin pui te zong, Sizang kual pai in thupha va dong tong ci khong zong maw. A tatuam in, up dan tatuam maw, zong om phial hi. I Chin ngam, i Zo ngam ah tua Israel sia, Sizang kual hi ci zong maw. Ciang leitung bup na, Holy Land ci a, Israel ngam sia, ngam thiangtho na mun hi, thupha sang ngam hi ci, ta man zong. Ahihang Pathian thupha piak dan bang bang ta ziam ci sia ngaisut kisam. Pathian thupha piak dan tasia bang ziam ci le, suan le pal tam mama kong pia tu a ci le maw, suan le pal tam mama kong pia tu ci le. Tu sia le tua lai tak, Abraham suan le pal bangza pha ziam? Khat bek ziam maw? Khat bekbek vo ziam. Khat bekbek vo ziam maw. Isaac bekbek vo ziam. Tu suan le pal tam tak khat bek tu ci. Isaac bekbek vo tua bang bang piang thei tu ziam maw? Mihing ngaisutna taw piang thei mama maw le. Khat bek sia mihing te ngaisutna, thupha sang ci a suan le pal tam tak pia ci zong sia. Tua bang a ang mi khat ni thum, accounting te bang a, mathematics te bang a, thenchia pinya sin te bang a, kituat thei, computer pinya sin te bang a, kituat thei dan te ne. Ahizong Pathian in, suan le pal tampi tak pia tu ci sia bang ziam ci le, nangma tung pan tam tak khang thei, nangma tung pan tam tak khang thei sia a son hi. Abraham tung pan tam tak khang tu hi ci a son hi. A khang tu sia bang ziam, leitung mi mu thei, mihing mama, a suan le pal a khang tu ziam? Tua sia hi thei tha tu, maw, hi thei ngawl tu ngawl, hi thei tha tu. Ahizong ama ci nop na bulpi sia a ama i tate, maw, Topa Jesu tungtawn na, a tate, Abraham tungtawn na, Pathian thu a um te, Abraham bang upna a nei te, tam tatak khang tu ci na hi. Amen. Tuni ei tung pan na, tam tatak khang thei. A khang thei, na suan le pal tam tatak khang thei ci sia, mit a mu thei, suan le pal zong hi, hi tha tu hi, ahizong ina, tuni na, Pathian in hong son bulpi tasia, khat sim pan ina, tam tatak, tam tatak khangsak. Tha mangthang te, tam tatak man tu. Tua sia a son hi hi, ci sia zong tuni na i phawk tu na ka dei hi. Tua ciang ina, bang ki mu sia lai ziam ci le, amate minam lian khat suak tu hi ci. Minam lian khat suak tu hi. Tua hi le, ei hi a, minam no, minam lian ci, ei hi a sia, eima le eima ki na ma hi maw. Ahi a, Pathian minam lian ci a sia te sia bang ziam ci le, Ama minam te sia minam lian hi. Amen. Tu ni in Pathian minam na hi man in na minam lian a suak hi. Kha ve sia sia, America te sia minam lian dan ki ngaisun hi, maw. America te minam lian. Te Pathian nei bale sia minam lian maw, maw, minam lian. Mikang te tana siang liang long, kha ve sia, ma sa, bale, Mangkang te ci ba na le maw. Mangkang te ci ba na le, nam lian ta ki koi tu ba na le. Zong Jesu a nei bale sia, bangma hi ngawl, maw, bangma hi ngawl. England te minam lian ci zong. German te minam lian ci zong. Ni Kawl lam pai zong, Kawl te na ko minam lian khu hi ci zong. Ki tu ke, ci pial tong e. Minam a lian te ki tu, ci tong maw. Ahizong, Pathian in a tatak minam lian te sia, Pathian minam te sia minam lian hi hi. Tu ni in, eima ki no sia ngawl tu hi, maw. Ki no sia ngawl tu hi. Kei bangma ci tak ngawl ma ci a ngaisun ngawl tu hi. Pathian minam na hi na le sia, minam lian hi. I mu na Abraham i minam te sia minam lian hi ci. Banghang? Abraham sia Pathian mi a hi man in na, ama sia Pathian minam lian hi ci a hi hi. Leitung ah i mu ciang, ahi sia a hau te hi zong in, a pil te hi zong in, za lian te hi zong in, tua sia bale, leitung ah a zo te hi zong, minam lian ci in, mihing mit mu tak ki ngaisun hi. Ciang kha ve ciang, a ngual zo te maw. Mi tung tuang zo te ci dan a ki ngaisun hi. Ahizong in, Jesu nei ba po le sia, bangma ma minam a lian na om ngawl hi, maw. Jesu a nei te, Pathian minam hi te sia minam lian hi ci sia, tena i po tena ka le hi. Taciang in, nangma thupha hong pia te thupha ka pia tu hi, a ci no. Nangma thupha pia te. Lai Siangtho sung bang ki mu thei ziam ci le, Pathian thupha pia te maw, Pathian a liansak te, Pathian a sangsak te sia thupha nga hi. Amen. Pathian a sangsak sia thupha nga hi. Pathian a sang koi ngawl in, leitung i mit mu thei te a sang koi sia, pe ma hi la sum le pai a sang koi te, leitung za liatna a sang koi te, leitung minthanna a sang koi te, tua te theampo sia sia, Pathian in thupha a pia thei ngawl hi. Pathian a sang koi te, Pathian sung ah nuamsa te, Pathian a liansak te sia, Pathian thupha pia thei hi. Tu ni in kha ve pok i tong. David kumpipa sia nisim a sep sia bang ziam sia, Pathian minthang pok, maw. Pathian minthang pok te tan. Pathian minthang pok tawntung David sia, tuu cing hi. Tuu cing khat a hi, maw. Ahizong in, Pathian in kumpi a koi na hang sia banghang ziam ci le, Pathian liansak ahi man in, a lian na mun koi. Amen. Tu ni in Pathian liansak hi le Pathian in tua mihing te ngaisut a hi mi, mi lian, mi thupi, mi thupi, minam lian koi tu a hi hi. Ahihang Pathian liansak ngawl, nang le nang ki liansak, kei le kei ki liansak hi le sia, tua sia man thei ngawl tu hi. Maw, Saul i nuntakna en tawng. Saul sia a masa in Pathian in, minam te in kumpi pia tavun ci ngen na tungtawn in, ama sia kilawm bel ahi man in, kumpi suak tu. Ahizong, kamsang te ahizong, biakpiakna khawng ahizong, ama ki liansak in, vawt theampo in, vawt mang pai hi ciang in, Pathian in bang hi sak ziam ci le, tha bel ama, a cin nop ngawl bel, tham ngawl ama le ama ki that zak dong in a nuntakna sia a song ta le. Tasia man in Pathian a liansak sia Pathian thupha pia a hi a. Ahizong in, ama le ama ki liansak sia, Pathian in a song ta, a song in bang hong piang ziam ci le, bangma a man ngawl hong suak thei hi. I nuntakna sia koi sia teal nuam tawng, maw? Pathian liansak in, Pathian thupha pia, minam lian hi nuam tu ni ziam maw? Ahi bale eima ki liansak in, bangma manna nei ngawl suak nuam tu ni ziam maw? Pathian i thupha sia sia, ama liansak le, tua thupha sia, hong pia tak ki tu ci sia, i mu thei hi. Ciang ina, a nuai bang ki mu ziam ci le, ahihang ci le, in ta i son bang ziam ci le, ahihang, nangma hong hamsiat te, ka hamsiat hi ci. Nangma hong hamsiat te ci ciang, Pathian mi, maw. Abraham sia Pathian mi hi zo. Pathian mi a hamsiat sia, Pathian hamsiat hi man ina, amate hamsiat na hi ci. Tasia na mun bang ki mu thei ziam ci le, tua hamsiatna thu ah, maw, hamsiatna thu ah, Saul i nuntakna et ki ciang ina, Pathian liansak na maw hi man ina, Pathian sia sia thupi na koi na maw hi man ina, ama hamsiat thuak na, a khakbel ah thi na, hi ci sia sia, Abraham nuntakna tungtawn pai na, en ka thei hi. Zaw ciang ina, a khakbel ah bang ki mu thei ziam ci le, nang tungtawn in minam theampo thupha ka pia hi ci. Thupha sang ci ciang ina, in ta, Pathian na letsak na man, Pathian na up na man, Pathian mi na hi na man ina, thupha sang ta. Pathian na upna sia sia, na mai khat na koi tak ciang, tua thupha sia sia, a hun lap na sang. Tua thupha i bang bang dan tu ziam ci le, thupha i san tak ciang khatvei sia sia bang hi thei ziam ci le, ngawl tung tuan na keng ngaisun thei, maw. Pathian dei sia bang ziam ci le, GI pipe line te ki bang, maw, GI pipe line te. Kham tung khawng ci leang, tui ki tui hi maw, tui ki tui, tui na pa ki tui sia na, khua sung teng ah, pipe taw ki hawm, ve maw. Pipe taw ki hawm. Pipe lian nei te sia sia, tui tam tak luang, hen ve maw. Tua pipe no hi le tawm cik bek luang, ve maw. Hi na Pathian na, hong dei na sia sia, eima sia zang tu hong dei. Pathian i thupha zang tu hong dei. Mi cih mi nuntakna sia sia, thupha hong lut hong tot na, tu in hong dei. Eima na cing cip na mun khat khol cip tu, hong dei ngawl. Pathian na, ei i nuntakna sia sia, tua thupha a luanna, tot na maw, tu in hong dei. Ei na nga tu pai khia tu, ei na nga tu. Ai sia na khol a hile sia tui sia sia, ki khol ki khol na khatvei ciang na a tui san le hi man na tam tam tui maw. Tua bang tu hong dei maw. Pathian dei sia bang ziam ci le, eima tungtawn tu, tua thupha sia tot tak ze. Thupha vawt ze tu, midang tu in thupha vawt ze tu na, Pathian dei hi. Tuni na, Abraham a sapna sia sia, tua thupha vawt tu na dei hi. Israel te na khatvei sia sia, amate atu bek ngaisun, selfish ne. Amate atu bek ngaisun hi man na, tua thupha luang bek thei maw hi man na, amate te maw. Tua thupha na luangsak bua hi le sia sia, nangma le nangma buai tu. Maw. Nangma le nangma buai na, dukha ma tu hi te. Ahizong, tua thupha na luangsak hi le sia, Pathian na, thupha tampi tak luang samsak ciam lai tu. Thupha tampi sak sak ciam lai tu. Tua hi man, Pathian hong sam na sia, tua thupha tampi tak a koi ze tu na, hong piansak hi zong hi. Nangma tua thupha teng sia khol a cing a, nangma le nangma dukha ki pia tu na hong teal hi ngawl. Tua thupha sia sia, luangkhia sak ta, tampi tak nuam tong sak. Tampi tak na, Pathian nang nuam sak. Tampi tak na Pathian thupha sang sak. Tampi tak na Pathian nang nei sak. Tampi tak na Pathian sung nuam sak ci hong dei hi ci sia, tuni na, Pathian hong sapna le thupha sia sia, tawang tu hi hi. A sia sia ni na, Pathian hong sapna sia tel cian ngawl na, hong zak nop tak na tel a hi bua hi le, tua thupha sia sia nangma atu bek ma ki cing tha tu, a hi bale po tham tha tu. Po tham tha na nangma le nangma dukha ma tu. Ahizong ina hong sapna tel takpi, Abraham na sia na tel takpi tak ciang na, tua minam theampo sia sia, minam dang te tu thupha hi bang man ina, Jesu Christ tungtawn pai na, i nga, Pathian nam mi hi na, minam lian hi na, sia sia, minam tampi tak na, minam lian a suak tu sia, nang ah keng hong dei hi. Tua hi man, Pathian hong sapna le, a thupha sia, hibang dan i zang khial ngawl, Pathian na, hong hil ciam hen na, a zang thiam te te, thupha na hi takpi na, thupha i luanna hi takpi na, minam lian takpi tu na Pathian na, hong seam tahen, hong te, Pathian thupha tahen. Amen.